Today, I am going to tell you the story about a lullaby that my dad used to sing to me as a child, called Ilise Tuteki Rue. And remember to like and subscribe if you like this video. Isa o ira na buda. Ilise tuteki rue, teki rue, teki rue. Ilise tuteki rue, na kolo vatimoni. Au sega ni guilecava rawa na qaqa ni sere qori, e dau lagata vei au o buqu niu se gone. Vaka me dau sere tu ni ivakawele vei ira na gone lalai donuya na veiyabaki ni 1920. Kila, me vaka ga na sua na ivoce kei na so tale na sere va ya. Me yacova noqu biu vuli, au dau nanuma tu ga ni sere vakaViti ya. Ia, dua na vanua au sega ni kila i vei, au qai wilika kina se rogoca beka e dua na sere vakavalagi e va toka qo na qaqana. Will you say to take her away, take her away, take her away? Will you say to take her away on a cold and frosty morning? Vakacava, o sa taura rawa na ka au qai kidava baleta na sere e a dau lagata vei au o buqu niu se gone lalai? Sa o koya sara ga qori. De dua e dau rogoca vei ira na kaivalagi donuya na gauna se koloni tu kina o Viti. Ia na kena ilagalaga ga ni se lagata vei au sa vaqo. Ilise tuteki rue, teki rue, teki rue. Ilise tuteki rue, na kolo vatimoni. Isa o ira na buda, moce!